Lievo vi we, no va puorei haikecü puorei le mo shi. Kiüdi English Bible nu Book of James isi mu Tenyidie Bible nu Jakob leshü ikecü leshü mo shi. A rei kiüdi English Bible nu Book of James seta shi a rei si mo. Derei Ibrimia die nu mehoshü liro, James za liro Jakob isi. Ketholeshü keweu nu Isak nuou Jakob rei Ibrimia die nu Jakob isiya. Mu Tenyidie Ketholeshü kethumia mha le menuo medo menuo se di Jakob leshü ishü. Jakob leshü hau liro, Jakob-e Jumia morei kepelemia kepethakecü leshü kevi se puo, Khristamia kelhouzho thu pevi seshü. Mia pese morei mia neketekecü kemichie kepesishü. Mhakejümia pese hie isi. Huoniehuo khrielie derei huomia khrie pekreita hie isi. Themia kephoumamia phre, kephouma pete ketou süla mia tha hie isi. U me hau kekha menuo se balie isi. Mia rüse morei mhapuo rüse tawe liro, Ukepenuopfü chükeshü mhatho gei rüse bate, mu süe Ukepenuopfü rüsekecü mhie zo isi. Ukepenuopfü mha pete si mu kekha ba, süla pania para hie isi, derei shügie shühie balie isi. Kemezhiekelie ki kecha chülie, nie nei keba ki tsali chülie. Huoniehuo khrie, mu huoniehuo khruohi zhü zolie, mu huoniehuo la cha ba zolie isi. Kepele nunu rübei monyü mhatho nunu rei sa mezhülieya isi. Mu hau nunu dieliekeviu ze kediekreikecüu par ba. Khristamia kekra vor Jakob leshü nu mhatho nunu rei sa mezhülieyakecüu se dieliekeviu ze kepu bataya. Kekreilamonyü dieliekeviu-e ngukemezhie rübei nunu kelakelie ngulieya isi. Derei Jakob leshü nu ro mhatho rei sa morosuokecü pukecü la. Derei Jakob leshü peteu meho menuoshü ro, Jakob-e themiako bu dieliekevi kelhou nu lhoushünu ba. U kelhou pie dieliekeviu zasi puo chü di lhounu ba. Die se mo di u kelhou nunu lhou pie dieliekeviu kezanu ba. U kelhou nunu mia bu Jisu sicie i ba. Jakob thuthe 1 khusüku 23 nunu 25 nu pukeshü. Kekreilamonyü kehoupuorei dieu rünyülie, derei chü zeyakemomia khrüva nunu uthuo u khrü nguyakezhamia mhie zo. Süko uthuo u mehoshü di tuo rüdiketa sie puo kikemhiecü puo shi rükra mo mha tayakezha mhie zo. Derei vi tseikecü zho-u, u kekha kejü zho-u mu lesi balieyakecüu rünyüshü di rükra mo latayakecüu monyü chü zelieya. Süko u mhatho nu rei thejapfü zotuo isi. Jakob-e khrüva hau se kepelemia petha. Mu süteiki nko tsie keba glass khrüva hako baya mo. Derei süteiki khrüva kevithoko sü Corinthmia bronze thezhü kezhü kemeli pie khrüva chüya. Hau rei mhakenyimia zo kemo se khrüva rei rhalieya mo. Mu mhakejümia kekra uthuo u khrü rei ngukemo ba phi. Süla mia kekra khrüva nu uthuo u khrü ngukecü ki uthuo u siliekelho chü. Jakob-e hau la nu khrüva pie example puo shü di mia petha. Ukepenuopfü die rünyülie di uthuo u kha kesa pie Ukepenuopfü tsülie mo ro, khrüva nunu uthuo u khrü ngushü di, uthuo u khrü kimhie shi rükra mo mha tayakezha mhie zo isi. Derei Ukepenuopfü die ze mu chülie vü liro, vi tseikecü mu u kekha kejü zho nunu u chü kemesalie mu u ketsolieya isi. Siro vi tseikecü zho mu u kekha kejü zho kedipuo ga? Jakob-e thuthe 2 nu ngu pukeshü, no n siezanuomia khrie pie nthuo n khrie kekhrie mhielie zo shierei, no huomia khrie pekreitawe liro, no kephouma chüte, no thezho varhote isi. No pie ü chü mo rei, no-e mia dukhriwa ro kejo chüte isi. Kephouma pete ketou kemhie zo isi. Süla no chüyakemo kejoko la nu üdi mia thalie lho isi. Themia ha kephoumamia phre, süla vi tseikecü zho liro ngukemezhie, mu ngukemezhie ha u kekha kejü zho. Khrüva-e va puo sewa ro vite iya mo, puotei puotei nu sela laya, mu u rheichie seketuo mhanya puo. Khrüva nunu u meho di u kerütso kelieu ba silieya mo, morei mesa metso si balieya mo, derei puotei puotei nu la vo u meho u kerütso la laya. Sükemhie Khristamia kechü va puo nunu vi tsei tsolieya mo, derei puotei puotei nu la vor u kerütso la lalie morosuo. Mu ruopfü khrüvau sü Ukepenuopfü die phrü mu puo die rünyü mu puo die zekecü we. Sidi puo ngukemezhie nunu u chü kemezhü lalieya we. Hau we vi tseikecü zho mu u kekha kejü zho we. A kechau sü u kelhou nu khrüva kengu metsi, Ukepenuopfü die mu puo zho rüliko mu puo ngukemezhie rükakelieu chülie thienyü. Amen.